Аԥҳәыси аҟазареи, аҭоурыхи иахьатәи аамҭеи, абас ахьӡуп арҭ амшқәа рзы Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал ахыбраҿы иаартыз аҭыԥҳацәа арҿиаҩцәа, аҟазацәа рнаплыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Есышықәса ааԥын ацәыргақәҵатә зал ашәқәа аатоит, еснагь уи ааԥынтәи ацәыргақәҵа иадҳәалоуп. Аха иаҳҳәап, шықәсык зны ҳазхьаԥшит абри аԥҳәызба лхаҿсахьа аҿыханҵаҿ атема. Ҳгәы иаанагеит сынтәа хаҭала ари ацәыргақәҵа ҳара Москва аиҳабыреи ҳареи иҳабжьоу аиқәшаҳаҭра иҭагӡаны иҟаҳҵеит. Сынтәа атемас ишьҭаҳхит аԥҳәыс лҟазара. Иаҳҳәап, иҳаҩсыз ашәышықәсазы ҳалацәажәозар, 19-тәи ашәышықәса, аԥҳәыс дмузан, лара илзыркын еиуеиԥшым аҿыханҵаҿ, аграфикаҿ, аскульптураҿ, аҩычара ахархәаратә ҟазараҿы арҿиамҭақәа. Аха 20-тәи ашәышықәса, 21-тәи ашәышықәса хаҭала ҳазааҭгылозар, аԥсуа ҟазара иҳанаҭеит еицырдыруа аҳәса асахьаҭыхҩцәа рыхьӡқәа, иаҳҳәап, Марина Ешба, Валентина Хәырхәмал, Зоя Аџьынџьал, Варвара Бубнова, Ольга Брендель, иахьа аамҭак иҳацану асахьаҭыхҩцәагьы ара ирацәаҩны иалахәуп. Абарҭ зегьы еиднакылоит абри ацәыргақәҵа. Ари ацәыргақәҵаҿы абас умыццакӡакәа уахәаԥшыр ҟалоит, шаҟа аҽаԥсахуаз адунеи, шаҟа аҽаԥсахуаз атемақәа, шаҟа аҽаԥсахуаз азнеишьа, асахьаркыратә знеишьа. Аха аинтерес, сгәы иаанагоит, ихадоу аинтерес ара иҟоу, дара абри аԥҳәыс лҟазара хаҭала иалхны ахәаԥшра аҭагылазаашьа ахьунаҭоуп. Ирацәоуп аусумҭақәа аҿыханҵа, аграфика, аскульптура, адекоративтә хархәагатә ҟазарақәа рыла. 12 хьӡы, 45 усумҭақәа. Араҟа ицәыргоуп 20-тәи ашәышықәсқәеи ҳаамҭазтәи аҟазацәа русумҭақәеи. Абри ацәыргақәҵа хҭыс бзиоуп. Ари аҳәса аҟазара знапы алагаз раԥҵамҭақәа цәырыргеит, аха ари акультура ӡырнагоит. Ара са сызхаану еиҳабу абиԥарақәа Марина Ешба раԥхьа днаргыланы ирацәаҩны иҟоуп. Аҿарацәагьы маҷымкәа ицәырҵны иҟоуп. Аҳәса рзы ари аҟазара хәыҷык, ишԥасҳәари, ахацәа иҳаирнаалошәа сгәы иабон анкьа. Аха абыржәтәи аамҭазы аҿарацәа ирацәаны иҳазгылеит, еиқәҿырҭуа. Аҟазараҿы уи иацтәи иахьатәи ҳәа иҟаӡам. Аҟазара ҟазароуп. Иацы иҟаҵазаргьы иахьатәи аамҭа иақәшәоит. Иахьа ицәыругаз жәытә аамҭагьы иақәшәоит, иара аҭоурых ԥҵамҭамзар. Изхысҳәааз, аԥсуаа акультура аӡыргараҿы аҳәса рылшара рацәоуп. Ацәыргақәҵа аиҿкаара аус аҿы Аԥсны амилаҭтә цәыргақәҵа аусзуҩцәа ацхыраара рырҭеит Москва ақалақь аиҳабыреи Аҟәа иҟоу Москва аҩны ахаҭарнакцәеи. Аҭыԥҳацәа рырҿиамҭақәа рӡыргара рҽаладырхәит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Сергеи Мирон-иԥа Шамба, Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, иара убас аҟазара иазҿлымҳау, уи еснагь иацклаԥшуа ҳтәылауаа. Как вы знаете, Сергей Семенович Собянин совсем недавно открывал в Москве большое кольцо метро, самое крупное в мире. Мне кажется символичным то, что Москва со всей широтой своей души относится не только к москвичам, но и здесь, к абхазам, и старается по мере возможности спонсировать многочисленные мероприятия, которые проходят на абхазской земле. Это очень символично. Ещё раз поздравляю всех женщин с праздником. Особо хочу отметить, что, как уже отмечалось, роль женщины в жизни любого общества весьма значительна. Отрадно осознавать, что в Абхазии женщины также играют очень важную роль во всех сферах, в том числе и в изобразительном искусстве, примером чему является сегодняшний день. Ацәыргақәҵатә зал аҭӡамцқәа рхиан Аҟабарда ҭыԥҳа, Февраль, Аҟәа мотив, Аҟәатәи аԥшаҳәа, Аԥацха, Гәында лашьцәеи лареи, Амагнолиақәа, Абаҳчаҿ аԥсшьара, Ҽаҩраҭагалара уҳәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаԥҵаз аусумҭақәа рыла. Абри аиҿкааҩцәа рыӡбахәқәа рҳәеит, Дом Москвы рҳәеит, ани, ари, аха Ельвира Арсалиаԥҳа, абри ацәыргақәҵа иҳамоу аиҳабы, иҟалҵо рацәоуп аԥсуа культура, аԥсуа ҟазара аӡыргараз. Умак лыҽҳлырбаӡом, аха абри иҟоу зегьы ҟазҵо лоуп, абри ахәшҭаара ҳахо, абри культуратә ханны иҟалеит. Еиҳаны иҟаз егьыҟамзар, баша ҟами, ишԥасҳәеи, ҩноуп акәымзар, аҩныҵҟагьы ыҟамзар ҟалон. Умак иҟамкәан, иҟарҵо аԥсуа культура, аԥсуа асахьаҭыхцәа рӡыргаразы ирацәоуп. Александр Чачба-Шьарбашиӡе раԥхьа днаргыланы, убри изкны сахьак, ԥҵамҭак аума лхны, аума залхны, иара даԥсан, ус дҟаза дуун, аԥсуа ҟазара ашьаҭахь иаҳԥхьаӡо аӡә иакәын. Убри иҩымҭақәа, иаԥҵамҭақәа, инапанҵамҭақәа убасҟак ахьӡ рымоуп, адунеи аҿы ирдыруа, аԥсуаа зегьы инаҳзымдыруа ыҟоуп. Ельвира раԥхьа днаргыланы, автопортрет ҳәа иҟоу дахцәажәаны, дӡырылгеит. Иԥҳәыс лпатреҭ ҳәа иаацәырылган, дӡырылгеит. Изхысҳәааз, Иҟауҵаша, иӡырҳгаша рацәаны иҳамоуп. Абри, ишԥасҳәеи, ахаҵгылара, аҿарацәа рааӡара иаҳагу рацәоуп. Араҟа иӡыргоуп, аҿарацәа ыҟоуп, зҭәымҭа иҭагыла ыҟоуп. Нас иазгәасҭар сҭахуп, абрагьы даҽа темак ыҟоуп, даара аинтерес зҵоу, аурыс сахьаҭыхҩцәа, Аԥсныҟа иааз, иаҳҳәап, Бубнова лоума, Брендель лоума, Щеглова дыҟоуп. Дара русумҭақәа зегьы Аԥсны иазкын. Ижәбоит ара Нарҭаа репос, нас иҟоуп Март 4 иазкны аусумҭа, Аԥсны, аԥсабара, ашьхақәа, амшын ирызкны. Убри зегь, абра дара нхон, аха рҟазара зегьы Аԥсны иазыркит, убри аҟнытә, ҳәарада, урҭ иаԥсуа сахьаҭыхҩцәақәа ҳәар ҟалоит. Аамҭала еиқәымшәо, аха еиқәҿызҭуа аҟазацәа рырҿиамҭақәа убла хыркуеит, даҽа аамҭак ахь ухьадырԥшуеит. Ҟазарыла иҳараку ааԥынтәи ацәыргақәҵа мҩаԥысит аԥхарра аҵаны. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза аканал азы.